Tɛnígbe avuvɔsun e mɛ mǐ byɔ́ din é sín azǎn tɔn 3gɔ́ ɔ́ ɖíe mɛ ce, mǐ hɛn mǐ ná kpo ɖo xwe gbe dó nú mǐɖée. Mi kúdó xwe, mi kúdó ablɔɖe gbaja se a. Ɖó síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɖokpó ɔ́, é wɛ mǐ ko byɔ́ xɔxɔ tɔn mɛ. Xó e mǐ ka wá mi gɔ́n hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn ɖě ɖíe. Mi tunwun ɖɔ mɛ jlé ablɔɖe gbaja mǐ ɖu nǔgbó, ali ɖaxó gblogblo e gbɔn nyɔ̌nu Agojíe sín ɖiɖe ɔ́ fínɛ́ é ɔ́, bɔ nyí ɖɔ Place de l'Amazone sín nukɔn, ali ɖaxó énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, é wɛ mǐ ɖe ahwanfɔ ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ahwangɔ́nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, kponɔ lɛ́ɛ, ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, mɛ e nyí mɛ bó wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn donu lɛ́ɛ ɔ́, yě hwe ɖěbǔ ǎ. Hwenu e nyí hwenu tají xwe mɔ̌hunkɔtɔn tɔn, mǐ ná lɛ́ kɔ wá jí nú mi ɖo kómɛ. Mi tunwun ɖɔ mɛ jlé tokpɔnla e nyí Kútɔ́nú tɔn jǐnjɔ́n ayǐ, ɖó wezun kan tɔn nɔ nyɔ́ zɛ yi. Bɔ énɛ́ sun ɖokpó ɖokpó atɔn gúdo, é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e wa ka jɛ fínɛ́ din é ɔ́, è nǎ ɖó gbe tɔn bó ná kpɔ́n ée ka bló jɛ fínɛ́ é. Ɖě tɛ́ wɛ è ka hɛn ɔ́, è nǎ lɛ́ fɛ́ kɔ́ sín wú ɖo nukɔn tɔn, ɖě tɛ́ tɛ́ mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná bló. Mɛ e nyí Luc Gnacadja ɔ́, é bló gbeɖíɖó mɔ̌hunkɔtɔn nú sɛ́ ma ɖo gbɛ́ta tɔn bǐ xwíí kpódó tokpɔnlaví gán lɛ́ɛ kpó. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná sɔ́ gɔ́ nú éyɛ́ lɛ́ɛ se a, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi kúdó xwe bó kúdó hwemɛ se a. Ablɔɖe gbaja xwegbe xwenu Benɛ́to ɔ́ tɔn nɛ́, mɛ ce mi, sín síbígbe mǐ dó gǔdo é bɔ é nyí avuvɔsun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn gbé, bɔ é nyí sun 8gɔ́ xwe xwe tɔn é ɔ́, e xwe mǐtɔn nɛ́ mɛ, bɔ mǐ jɛ mǐɖésú sí dín din ɔ́, xwe ɖokpó ɖokpó 66 ɖíe. Mǐ ɖu xwe tɔn ɖo gblogblo jí ɖaxó e nyí fí dó gesí, ali ɖaxó ylɔ́ Marina é jí, bɔ ka ɖo kpan nukɔn e nyí nyɔ̌nu Agojíe sín ɖiɖe ɖaxó nyí Place de l'Amazone fínɛ́. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Ɖo xwe ɔ́ sín donu ɔ́, ahwanfɔ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ bǐ wɛ è ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hwɛ̌ ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ bó ná kún vǎn bó ná xo nǔ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é ná víví lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ jɛ nukɔn, bɔ vǎn tɛnmɛ tɛnmɛ, ɖaxó kpó kpɛví kpó e sixú kún, bɔ é nyí dó yě yí bɔ afɔ ɖiɖe ɔ́ ná sixú jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé ɔ́, yě kún énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, asyá Benɛ́to ɔ́ tɔn, yě wá hɛn lobo wá zun zɔnlin, cóbɔ ahwangán tɛnmɛ tɛnmɛ e nɔ sixú ɖe ahwanfɔ ɖo xwe mɔ̌hunkɔtɔn sín donu lɛ́ɛ ɔ́, yě wá ɖe ahwanfɔ, súnnu kpódó nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpó. Ɖo tají ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé wá wá bɔ é víví nú toví tosi yětɔn ɖésú titewungbe. Yě mɛ e ɖe ahwanfɔ fínɛ́ bó nyí nyɔ̌nu lɛ́ɛ é ɔ́, yě hwe ɖěbǔ ǎ. Mɛ xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mǐ jɛ mǐɖésú sí sín xwe éyɛ́ e mǐ ɖu é ɔ́, mǐ jó tɛnmɛ gěgé dó nú nyɔ̌nu ahwanfuntɔ́ lɛ́ɛ, ɖó sín xwe nabí ɖé ɖíe ɖokpó ɔ́, mǐ kó ɖo afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Xwe mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é víví ɖésú lobo dó agba. Tonukún tɛnmɛ tɛnmɛ, togán tɛnmɛ tɛnmɛ, mɛ e da sín fí ɖé fí ɖé, yě mɛ e gosín Togo kpódó yě mɛ e gosín Awɔnlin kpó ɔ́, yě lɔmɔ̌ yě wá nɔ kpɔ́ xá mǐ, lobo ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn. Nyɔ̌nu e ɖe ahwanfɔ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě hwe ɖěbǔ ǎ. Xwe ɔ́, é víví ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, asyá han to mǐtɔn tɔn ɔ́, é lɔmɔ̌ é wá xwe ɔ́ sín donu. Mǐ ko mɔ fɔngbe tɔn, bó ko mɔ ajǎgbé tɔn, Kaɛnu tɔn, totaligbé tɔn lɔ é wɛ asyá han Benɛ́to ɔ́ tɔn yi. Dɛndígbe mɛ wɛ, é wɛ è ji dó ɖo fínɛ́, bó xo nǔ d'é mɛ yɛ́yɛ́, yovónú kpó to mǐtɔn mɛ sín nǔ kpó, bɔ é nyɔ́ se ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ han énɛ́ ɔ́ e è ji é ɔ́, é wɛ sɔ́ to mǐtɔn sɔ́ su ɖo xwe mɔ̌hunkɔtɔn sín donu. Mariam Chabi Talata e nɔ dó dɛndí é lɔ ayǐjínjɔ́n, togán to tɔn Romuald Wadagni, gǎn to sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, ɖɛ̌mɛnu wɛ a, mɛ e nyí gǎn bó ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, mɛ e nyí hɔnnyitɔ́ lɛ́ɛ é bǐ xwíí wɛ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛnmɛ. Xwe e nyí jǒnɔ lo wá lɛ́ɛ hwe ǎ, toví lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖésú yětɔn, bó nyi ahwan gěgé, lobo wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín donu. Ée asyá han dɛndí tɔn fó é, mɛ e se kpó mɛ e ma se ǎ kpó bǐ, è kó vɛ́ tunwun asyá han wɛ é ɔ́, yě kó xo alɔ ná. Un se hǔn, se ɖé ma se hǔn wɛ jɛ́n lɛ́ɛ nɛ́, lo ɔ́, é víví ɖésú titewungbe. A ma xo alɔ ná ɔ́, é cí nǔ ɖɔ mɛ jɛ wǎn to towe ǎ ɖɔhun, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xwe ɔ́ víví, bɔ mǐ gbɛ́ dó lo ná ɖó nukɔn yi d'é mɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ é hɔn mɛ ǎ. Xwe ɔ́, é víví lo jɛ acɔ́ ɖésú titewungbe. Xwe ɖokpó énɛ́ ɔ́ sín donu ɔ́, mi nɔ wá tunwun ɖɔ mɛ jlé hwɛhwɛ ɔ́, togán xóxó kpó yɔ̌yɔ́ kpó bǐ afɔ nɔ yá wǔ sɔgbe dó mɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, xwe éyɛ́ xwe tɔn ɔ́, nǔ tají tají ɖé wɛ jɛ mɛ. Yɛ lɛ́ɛ élɔ́ lɛ́ɛ mi ná kpɔ́n, ɖó lě e mi ɖo mimɔ gbɔn énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé. Togán xóxó we e nyí Benɛ́to mǐtɔn tɔn é ɔ́, yě wá. Mɛɖaxó Thomas Boni Yayi, é wá xwe ɔ́ donu. Mɔ̌ jɛ́n Patrice Talon, é lɔmɔ̌ é wá xwe ɔ́ donu, bɔ yě dó gbe yěɖée lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, dó gbe mɛ e nyí tonukún tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo to éyɛ́ tɔn ɖo ali ɖ'ayǐ lɛ́ɛ bǐ wɛ wá. Din ɔ́, Patrice Talon é kpódó Boni Yayi kpó, xóxó tɔn vo, din tɔn vo. Adɔn e j'ayǐ, kíjakíja e ná yi ɖ'ayǐ lɛ́ɛ é ɔ́, xwe éyɛ́ xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kó wá yi, mǐ sɔ́ ɖó nɛ́ bɔ bó ná sixú nɔ bú, bó sixú wa to éyɛ́ zɔ́ bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin alɔ ɖo alɔ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ toví tosi lɛ́ɛ yě mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, ɖě yi togán xóxó we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná alɔ yěɖée lɛ́ɛ é ɔ́, é víví nú yě ɖésú titewungbe, bɔ ɖɔ lɛ́ɛ éeǒ, Benɛ́to mǐtɔn fífá yi wɛ é nɔ nɔ kpowun bɔ xó fó, bɔ tonukún toxóɖiɖɔ sín ali jɛ́n wɛ é nyí ɔ́, nɔ bú, bó wa to éyɛ́ zɔ́ ɖó kpɔ́ bɔ nukɔnyiyi tíin ɔ́, é jɛ́n nyí nǔ e nyí nǔ lobo nyɔ́ ɖésú titewungbe é. Mǐ ná gosín Kútɔ́nú lɔ, bó ná yi Káláví. Káláví ɔ́, xwe ɔ́, yě ɖu ɖo dɔ̌n, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lě nǔ wá yi gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo Agbǒmɛ Káláví, bɔ mɛɖaxó Nathanaël Koty e nyí tokpɔnlagán Agbǒmɛ Káláví tɔn to gbɔn é ɔ́, mi kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ kpowun, se xó e mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ. Major Bernard Bilé. C'est lui qui commande la troupe. Le drapeau national porté par le... C'est lui qui commande la troupe. Le drapeau national porté par... Le drapeau national porté par le... Bó ná dó kú nú yě tlala. Ɖɔ nú République tɔn nǔ e ɖo ali jí bó nyí afɔ klɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖe ɖě bǐ bó ná wa azɔ̌ ɔ́, bɔ é ná víví nú toví lɛ́ɛ, ɖó yě wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo fí. Bɔ un wá dó gbe nú gǎn yaɖéyaɖé, président Assemblée nationale, Cour constitutionnelle, wá institution République tɔn sín président lɛ́ɛ bǐ. Un dó gbe nú yě bǐ, bó ɖɔ è nǐ kú dó xwe, bó dó gbe nú sɔ́ja ɖě e défilé ɖo fí lɛ́ɛ, súnnu étɔn, nyɔ̌nu étɔn, un dó gbe nú mɛ bǐ. Toxɔ́sú e wá fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́, un dó gbe nú yě, bó ɖɔ è nǐ kú dó xwe. Énɛ́ mǐ ná lɛ́ kɔ sín ablɔɖe gbaja xwe gúdo lobo ná byɔ́ tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖó acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ xó mǐ ná ɖɔ din. Ɖo Kútɔ́nú ɔ́, tokpɔnlagán Kútɔ́nú tɔn mɛɖaxó Luc Gnacadja, é kplé sɛ́ amǎnɔgbɛ́ta tɔn, mɛ e kpé kpán ɖo azɔ̌ wa ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ é, mɛ nyí tokpɔnlavígán tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é jínjɔ́n ayǐ, bɔ sun atɔn gúdo azɔ̌ e è wa káká jɛ fínɛ́ din é ɖó ná bló gbeɖiɖó tɔn, mɔ̌hunkɔtɔn wɛ è bló. Luc Gnacadja, azɔ̌ e wa yi ɔ́, é ɖó gbe tɔn nú tokpɔnlavígán wɛ a, mɛ e nyí mɛ bó nɔ ɖe wěxá tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo tokpɔnla fínɛ́ lɛ́ɛ é, mɛ e nyí tokpɔnlavígán lɛ́ɛ é, mɛ e nyí mɛ bó ɖo nyi nukúnɖéjí ɖo tokpɔnla fínɛ́ lɛ́ɛ é. Luc Gnacadja é yí xó fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ xɔ ɖé gbá gbé mǐ ja din ɔ́, mǐ ɖó dondon tɔn ayǐ. È ka ɖó dondon xɔ ɖé tɔn ayǐ, lobo dó awǐnnya do ɔ́, lě xɔ ɔ́ mɛ jí wɛ è nɔ jɛ. Fí e mǐ jɛ din é ɔ́, hwenu e mǐ ná gbá xɔ ɔ́ dó su, bɔ xɔ ɔ́ gbé wá hwenu ɔ́, è nǎ yá alɔ ɖésú lobo gbá, bó ka ná bló bɔ é ná xwísé lobo nyɔ́ kpɔ́n, bɔ mɛ e ɖo zɔ e mɔ ɛ mɔ ɖɔ a é o, è wa azɔ̌ nǔjɔnǔ tɔn ɖo fí bɔ é nyɔ́ ɖée cí. Ɖɔ nǔ e wɛ zɔ́n é ɖo tají, bɔ azɔ̌ e wa ɖo Lidósun, Nǔxwásun kpó Ayidósun mǐ dó gúdo wá yi, sun atɔn nɛ́ lɛ́ɛ tɔn, lě è ɖǒ ná ɖó gbe tɔn. Azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e wa ɖo ali ɖé ali lé nu ɖée cí, é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é o mǐ bɛ́ azɔ̌ ganjí ɖée cí. Mɛɖaxó Luc Gnacadja, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, gbeɖiɖó wěma éyɛ́ ée mì ɖo sísɔ́ xwlé din é ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná gbéjé kpɔ́n, bɔ azɔ̌ nukɔntɔn e wa ɖo sun atɔn nukɔntɔn ée mì yí gǎn gúdo énɛ́ ɔ́, lě gangan wɛ ɖé bɔ è nǎ lɛ́n kpɔ́n ɖée cí, ɖɔ lě nǎ bló gbɔn, bɔ sin ma ná gba mǐ ayǐ ɔ́ jí mǐɖée ɔ́ ná nyɔ́. Azɔ̌ ɖaxó ɖaxó e sixú dó sin é. Acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ ɖo tají ɔ́, tokpɔnlaví lɛ́ɛ kpódó tokpɔnla mɛ kpó, lě nǎ vɔ́ titomɛ lɛ́ɛ bló gbɔn ɖo azɔ̌ e è nɔ wa nú toví tosi lɛ́ɛ sín ali nu é, bó ná kpɔ́n lě è nǎ fɛ́ kɔn sín bɔ é ná nyɔ́ nú toví lɛ́ɛ bǐ xwíí é. Luc Gnacadja é dó zǒgbéjí ɖɔ mɛ jlé, nǔ bǐ ɖó ná ɖo gǎn, bó ná ɖyɔ́, é kún sɔ́ ná cí xóxó ɔ́ ɖɔhun ó, ɖɔ nú ganjí wɛ nyí ɔ́, lě è bɛ́ gbɔn énɛ́ ɔ́, lé kún nylá ó mɛ, ɖɔ è xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé nukɔn dɔ̌n ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe. Kútɔ́nú ɖo xwe tɛ́nwe e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n é ɔ́, é ná nyɔ́, lo ɔ́ azɔ̌ e ɖo te, bɔ è ɖo nǎ wa wɛ fínɛ́ é kún ka hwe ɖěbǔ ó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn, è kpɔ́n jǐ toto e jǎwe bɔ sin gba mɛ, é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, yě mɛ e nyí wěmaxɔmɛví bó ná yi tɛ́nkpɔ́n xwefó tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, kan e xo bó gbɔn sin ɔ́ wú, azɔ̌ ɖé ɖe fínɛ́ ká, jǐ ɔ́ ɖe bɔ sin ɔ́ gba mɛ có ɔ́, yě kpé wú bó yi wlán nǔ fɛ, bɔ nǔ bǐ dó ganjí ɖée cí. Yě mɛ nyí sɛ́ ama ɖo gbɛ́ta tɛnmɛ tɛnmɛ bó wá lɛ́ɛ é, tokpɔnlavígán lɛ́ɛ yí xó, bó ɖɔ xó, bɔ lě e mɛ ɖokpó ɖokpó mɔ gbɔn é yě ɖɔ, lě e ka lɛ́ ba gbɔn nukɔn dɔ̌n ná cí gbɔn yě ɖɔ, lobo xo alɔ nú tokpɔnlagán Luc Gnacadja ɖɔ mɛ jlé, lě e é ko bɛ́ gbɔn énɛ́ sixú gbɛ kan dé nu ɔ́, é ná nyí ɖě lobo nyɔ́ ɖésú titewungbe, lě e jí bó yí gbe nú gbeɖiɖó wěma tɔn nukɔntɔn sun atɔn lɛ́ɛ tɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná yi akpáxwé ɖěvo jí. Nǔ ɖěvo tíin b'ɛ ylɔ́ ɖɔ DSI Award 2026, nyǐkɔ tɔn e nyí mɔ̌ mɛ. Xwe ɔ́ xwe ɔ́, è sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ te, b'ɛ nyí ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ bɔ è blǒ. Nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, yě mɛ nyí mɛ bó nɔ kpɔ́n taglo mɔ bó nɔ ɖe nǔtɔ́n nǔ xwítíxwítí sín alɔ nú wɛndómɛ yaɖéyaɖé mǐtɔn e wá din lɛ́ɛ sín ali nu é ɔ́, é sín nǔ wɛ, bɔ è to ɖo fínɛ́, bɔ mɛ e tunwun xéɖéxéɖé tɔn bó ná sɔ́, bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ sɔ́ dó azɔ̌ mɛtɔn bó wa azɔ̌, nukɔnyi ná tíin é ɔ́, bɔ è nǎ sɔ́ ɖɛ́, bɔ è nǎ gbéjé tɔn ɔ́, mɛ e tɔn nyɔ́ hú mɛ bǐ tɔn é ɔ́, é wɛ è nǎ sɔ́ bó ná dó wa azɔ̌ ná ɖo acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ sín ali nu. Lo ɔ́, è nǎ dó étɔn kpɔ́n ɖo akpá vovo tántɔn mɔ̌ wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɛɖaxó Fabrice Dako, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, linlin ɖaxó ɔ́ nyí ɖɔ DSI Award élɔ́ e bló e ɖe é ɔ́, ní nyí nǔ ɖaxó ɖé, bɔ to ɔ́ hɛn è nǎ mɔ bó zán hwe tɔn nu, bó ɖó é ná nyí nǔ xwítíxwítí sɔ́ dó ajo sín ali nu, bɔ mɛ e tunwun bó tunwun bló titewungbe lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ è cyán ɖée cí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn káká, bɔ nǔ e è tunwun bló é ɔ́ ɖó ná nyí nǔ kpatáki bó ná gbɔn vo, bó nyí nǔ e è gba taglo mɔ ɖe tɔ́n, bɔ è ɖo zǐnzán wɛ ɔ́, é ná sɛkpɔ́ toví tosi, bɔ toví tosi ɖésú ná tunwun alɔ tɔn é. Nɛ̌ è nǎ bló gbɔn, bɔ tokpɔnlagán lɛ́ɛ kpó tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí ɔ́, è nǎ zán kwɛ́ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma, ɖɔ mɛ jlé. Hwenu mǐ ɖe din ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n è sixú mɔ, bó sɔ́ dó wa azɔ̌ ná bó sɛkpɔ́ toví xúzúxúzú ma sɛ tɛn ɖée cí. Fabrice Dako é xú dě dó tínmɛ ɖɔ lé, nǔ e mǐ ná bló gbɔn mɔ xósin kɔn ɖagbe ná, bɔ toví tosi lɛ́ɛ lɔ ná mɔ yětɔn ɖ'é mɛ, bɔ tokpɔnla tɛnmɛ tɛnmɛ to mǐtɔn e fí lɛ́ɛ ɖó ná mɔ ɖɔ lé, azɔ̌ wa mì ɖe din ɔ́, mì kpó toví tosi lɛ́ɛ kpó xúzúxúzú wɛ, lé è ɖǒ ná tunwun ɖée cí. Hǔn, nǔ élɔ́ nyí nǔ tají ɖé, bɔ è ɖǒ ná bló, bɔ mɛ e tunwun nǔ ɖo ali nɛ́ nu lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ sɔ́ dó ajo. Ɖó xóta e jí è sɔ́ ɖo fínɛ́ é wɛ nyí ɖɔ lé, nǔ xwítíxwítí wá din, bɔ mǐ ɖo zǐnzán, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn, bɔ acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ sín ali nu ɔ́, mɛ bǐ ná zán, bɔ é ná nyɔ́ zán nú mɛ bǐ xwíí bó ná bɔkun, bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɖésú ná gbɔn fíin. Gǎn e ɖo azɔ̌ wa to acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, è nǎ gbɔn fíin ɖo yǐdéyídě sín ali nu é ɔ́, é mɛ wɛ è sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó ɖée cí. Mɛɖaxó Afisou Bileoma éyɛ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Xó e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ kún wá nyí xó gaga ɖé ó mɛ, ɖɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e wú da dó yě ɖě wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ nǎ bló gbɔn, mɛ nyí tokpɔnlagán, tokpɔnlavígán, mɛ nyí kɔ́mɛgán, slátágán, gletoxogán, mɛ e ko vɛ́ ɖo acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ sín ali lɛ́ɛ bǐ xwíí é ɔ́, nǔ xwítíxwítí wá din é ɔ́, é kún sɔ́ mɛ ɖé xásá dó ó mɛ. Mi yá mǐ ní hwlɛ́n dó, mǐ ká hwlɛ́n dó bó yi kɔn ɔ́, ali tɛ́ nu wɛ mǐ ka ná zán ɖe? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn, bɔ é ná zán nú mǐ? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn, bɔ toví tosi e sɔ́ mǐ dó fí mǐ ná zinkpo jí ɔ́, mǐ ná bló bɔ é ná sɛkpɔ́, é wɛ yi tɛ́ xó yětɔn lɛ́ɛ gbé, bó ɖó nǔɖé sín hudó ɔ́, é ná dó alɔ yě ɖo ali gěgé nu? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn, mǐ lɔmɔ̌ é ná dó alɔ mǐɖée nu ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nǎ to mǐ ma ka kpɔ́n zun ta bó yi gǎ ó, bɔ mɛ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖó, b'ɛ hɛn ná dó alɔ acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ lɛ́ɛ, lé ní bó bló, bó sɔ́ wá ɖɛ́, bónú è nǎ gbéjé kpɔ́n. È ɖǒ bɛ́ sín Liasun sín azǎn 30gɔ́ e mǐ dó gúdo wá yi káká sɔ́ yi Zǒsun ɔ́ sín azǎn 15gɔ́ ɔ́ gbe, bó ná sɔ́ wěma yětɔn lɛ́ɛ wá ɖɛ́. Mɛ énɛ́ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó tɛ́ wú bló nǔɖé nǔɖé lɔ, bɔ è sɔ́ wuntun bó ɖó yě, bó xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e yě wa káká jɛ fínɛ́ é ɔ́, è tunwun nú yě, lobo ɖó wuntun yě, bɔ wuntun e jɛxá é, è ɖó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ yě mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é víví nú yě. Lo ɔ́, mɛ e ná sɔ́ wěma ɖé lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ yi azǎn mɔ̌hun, bónú è nǎ sixú dó alɔ acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ nǔ xwítíxwítí zán ɖo tomɛ sín ali nu. É ná cɛ́ nú mi, mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó e mǐ hɛn wá mi gɔ́n hwemɛ din Fɔngbe mɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. É ná cɛ́ mi sín Avɔsun ɔ́ bɔ è jɛ́n ko bɛ́ nɛ́, nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná ɖe xlɛ́ mi ɖo sun yɛ mɛ. Hǔn, é yi sɔ nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi.